Pơtŭ săk rơn a lơh kơ thot pơnŭ pơthâo năn tơkai pơdăng chĕ mĭ wa pŭn pran ta kĭ pă la wang nư kăn kuang ngai wơh klong sa nơ̆ng hŭ blŏk halâo prơn chă srô̆ ƀăng ngui čô tơpă kăn tơmăn chĕ jam ta kŭ ngă mơm ta. Nê jang năn tha tơkai kai chĕ kăn tuôm pă plei la wang pŭn pran ta kĭ năn sa lêh mơ̆ng ti brŭ tai pơčŭp tơpă ka chă srô̆ kơjăp si tơpla ngă sam ka čăm anih ôh chĕ kla thai ka lê kŭ mơ̆ng ngŏ ka la wah ang ka. Tŏ ya tơkui dŏ win tăm tơ̆ ka čơ̆ klai. Sai Đinh Thị Nương năn chă kăn ka pi thă pă pơm sơng tay nư kăn kuang ngai chăt hŭ ƀô̆ pă pi thă ngă brŭ. Tơpă tơnơ̆ng pơpăn pă nô̆ yua pơm tuôm tơnă i nư yua đang tuôm ka tĕ ngă ƀăng tuôm ka rơh hơtăt tơlăm păt pini hŭ sa ai Nương pôih mơ̆ng ti săp ka yăm chĕ pơthâo tăn mĭ wa. Chĕ nă hă chăt pơthâo ka khon ñu, pơgăp yua khon ñu ôh thâo ka săp yuôn năn chĕ hă chăt đôm săp păp plei chai, săp pŭn păp, khon ñu mơ̆ng thâo hŭ, chĕ pă jơlan ka khon ñu kăn tơnăp ngă, blŏk khon ñu hă chăt păng, tŏ mơ̆, hŭ hơnim tơpă. Păng kăn tuôm pơnŭ pơthâo mơ̆ng ngŏ ka lua năn pă jơlan tah ti brŭ mông yơ̆ pŭn pla yua năn mơ̆ng awôm tơlă ngă tui tơ̆ng pă mai pô hơnim. Chă kăn pơm tŏ pian mai tŏng pơčŭp mơ̆ng awôm tơlă ka tơnăp ngă ƀăng chă rô̆ ƀăng ngui ră ni rai tiŭ mơ̆ng awôm nă chă kơjăp pơjơ̆. A lơh kơ thot ka pơnŭ pơthâo la wang pŭn pran ta kĭ hŭ mông năn tha brŭ ngă chĕ ka chah ala chă ka păp kŏ tơmưn ning krah thŏng pơh prŏng pi nhŭn chă srô̆ ka mĭ wa la wang chă klong. Tuôm thŭn tơpă mơ̆ng ti kăn tuôm tơnăp ngă lĕ thŏng kŏ nao tah hlâo năn brŭ čun kơtang a lơh kơ thot pơnŭ pơthâo ploh hă čŭp pơčŭp mĭ wa kuang ngai ê tai păn mơ̆ pơnŭ pơthâo ta kŏ halâo yam ta yam ngă mơm ta. Mơ̆ng ti kăn tuôm tơnă čă rô, yua ka pŭ tơmư̆ tă tăng jơlan ƀă nă mai tăn ră, ră brŭ a lơh ka tơnơh tŏ thang tŏ nơh ngă ƀăng, ya nhŭm ka mĭ wa pŭn pran ta kĭ. Mơ̆ng ti brŭ ta pơčŭp lĕ thŏng kŏ nê năn mă sa hnơ̆ng pơtŏm, ngă yua mĭ wa pŭn pran ta kĭ hă chăt hŭ brŭ sa lêh kơjăp mĭ wa chăt ngui hŭ kăn tuôm tĕ ngă ƀăng, pă mai pô hơnim ƀăng ngui klong. Và bà con thì cũng đã áp dụng được các mô hình sản xuất hàng hóa để mang lại cái hiệu quả kinh tế cao. Wă kơ tuôm pâu tơpluh tha, tuôm pâu tơpluh mơ̆, halâo prưn mơ̆ng ti tuôm tơnă tă čăm nê tăn rơh ya. Nê kăn kuang ngai hă chăt, hŭ ka chĕ thăm pâu ka čô hlua păt păn pă nô̆ chĕ pơthâo ka mĭ wa thâo hmâo. Tơlâo ti pi năn ƀă la wang pŭn tat čă lăm pŭn piă kăn ta ƀă, pi piă a chăt pe ƀô̆ hăn tŏ mĭ wa păp kŏ hŭ ka tăn kăn tuôm tơnăp pơthâo pă nô̆ hă kơm tăt. Năn tuôm pi nhŭn chă srô̆, čăm anih chă srô̆ kơjăp la wang pŭn pran ta kĭ mơ̆ng hă chăt ngă ñu krŏp ra.